Maupay nga adlaw sa aton ngatanan. Ako si Vice Mayor Rex Daguman, upod si Mana Dayday, ngan welcome liwat sa aton programa nga Speak Up. Yana nga episode, aton harampangan an Ordinance Number 2024-11-193, amending the Comprehensive Land Transportation and Traffic Management Code of Calbayog City. Mana Day, nano gud an importante nga punto sini nga ordinansa? Vice, ini nga ordinansa ginpasar basi magin mas klaro an sistema sa naton public transportation. May-ada ini mga importante nga provisions. Trip plate and color coding. Kinahanglan may trip plate an mga public utility vehicles ngan may color coding para klaro an ruta. Light red, Tinambacan area. Light blue, Oquendo area. Light green, Gandara area. Light yellow, mga barangay routes sa poblasyon. Light orange, Gadgaran, Hamorawon, ngan iba pa nga barangay. Renewal of franchise. Kon mamatay an franchise holder, pwede ini ma-renew san iya asawa o immediate family members. Private motorcabs, kinahanglan may marka nga private, kon diri ini authorized nga magbiyahe para sa publiko. Penalties, mga kasangkayan. An Ordinance Number 2024-11-193 nagbutang sin klaro nga sirot. An mga operators o drivers nga diri magsunod sa trip plate ngan color code scheme, penalized pursuant to Section 242G of Ordinance Number 2017-21-37, Comprehensive Land Transportation and Traffic Code of Calbayog City. Igsusunod an multa ngan disiplina base sa nauna nga ordinance section. Kon motorcab gingagamit pampasahero pero waray franchise, pwede ka magmulta sin 2,000 pesos ngan hasta 3 months nga pagkapriso. Kon diri nakabutang an word nga private, multa nga 1,000 ngan 1 month nga priso. Dugang pa, an sobra kakusog nga fog lights ngan muffler nga diri kontrolado may multa nga 300 pesos ngan i-confiscate. O di ba, masayon la intindihon? Klaro nga ini nga ordinansa gintuyo basi organisado an aton trapiko, safe an pasahero, diri maging sagabal, illegal nga operasyon. Tama, Vice. Kon hapsay an sistema, mas komportable an biyahe, ngan mas madali an pag-monitor sa naton mga enforcers. Mga Calbayognon, padayon kita mag-aram, magpakiana, ngan mag-speak up.